Vsvng kà tashìnøng we vpø̀í we pvpè nøng chv̀ngá. Dvni taq nø Gvray ang shúngwv́mshì we nøt mvsø̀n wa we kàgo taq kèní dvshvng mvyǿnge. Epheso 1 tot 6 ciq nvng 1 tot 9 ciq taq yalòng nø ang shúngshì pè vdùng taq nøngmaq svng dvbǿ mvrøtshaq èzí bǿshà we ngúr dvgùng vl we jejú svng shvring lún we rvt íe. Vrá ang shvrúng we gvcvt svng cv́n nò nø Kristu vdùng taq ang í vjøn yv̀ngà we ang vmáshaq kà nø nøngmaq svng shá dvzv́r ràe wa nø yv́ng lúnshìe. Gvray angò dvsházā shúngnøt wa we nø angò shvrúngnøt ni íe. Epheso 1 tot 4 ciq taq nøngmaq nø ang mv́ldv̀m gø pà shvraqlv́m màvl we ílv́m dvpvt rvgaq angké shvni màshvzøngò vzv̀ng kèní ni Gvrayí Kristu vdùng taq nøngmaq svng rvcv̀ng yv̀ngshà wa nø vrū yv̀ngà. Yalòng nø ang í rvgaq angké shvni màshvzøngò vzv̀ng kèní Gvray angò vdùng taq nøngmaq svng rvcv̀ng yv̀ngshà we dø shá lúnshì we íe. Gvrayí nø Kristu vdùng taq nøngmaq svng rvcv̀ng yv̀ngshà nø angò angcǿ angcè dø gv̀llv́m ang shúngshìe. Welòng nø angò dùngnøt mvsø̀n ni íe. Gvray nø Kristu vdùng kèní angò angcǿ angcèrì gv́l mvyǿ we dv́ng Epheso 1 tot 6 ciq taq tv́n rárà we gø íe. Nøngmaq nø Gvray angò angcèrì wa we vyà svng lúnlv́m tvrà nø angò shvrúngnøt taq ni vl we íe. Yohan 1 tot 13 ciq nvng 3 tot 16 ciq rì taq Gvray kaq yv́ng dárò we vsvng nø kagǿ gø màvl. Vpè puqbung mø vl we Gvray lòngzà í pè mv̀ng Gvray nø kagǿ í pè í we chvtdvp dvtv̄n daqshà. Ang kaq kv́m vsvng kagǿ í nìgø màmv̀ng nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt angcè lòngzà pè zí daqì høqshà ni Gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shúngshì we íe. Wedø Kristu nø Gvray angò angcè vjøn í we dv́ng vtv̄n nòe. Roma 8 tot 29 ciq taq kadø íe wa ni angcè pè nø angnv̄m angchv̄ng meme gǿ taq kèní vlat í lúnlv́m dvpvt angí vzv̀ng kèní vyv́ng vsháshaq rì angmaq svng nø angcè pè mv́lshv̀m vmv̄nlv́m rvt ang í dárì kèní rvhì yv̀ngà we gø íe. Gvray angcè pè nø angnv̄m angchv̄ng meme gǿ taq kèní vlvp pè í we dv́ng svng shá lúnshìe. Vlvp pè wa we ang lvjø̄m nø we vlvp pè mèpvng angcèrì gvzà vl we lvjø̄m svng tvnúò we íe. Gvray ang nø angcè vlvp pè taq kèní angò ngúr dvgùng svng vtv̄n nò nø nøtshø̀nlv́m tvrà rì mv́nò we íe. Gvray ang mv́l taq angcè vlvp pè nvng vbúng we angcèrì meme v̄le. Wervt nø Gvray angò shvrúng we nøt mvsø̀n nø angò angcǿcèrì meme v̄llv̄m shvrúngnøt zvng we íe wa nø mòngkàrì taq kèní shá lúnshìe. Ètánøng we shvngbe svng oqà, mèpvng gø tàì nø nònggùn lushìlv́m wàí.